อย่างเราอันนี้ Padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha. Ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osadhaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena so nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena so nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgha osadhaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena so nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Mahākāruṇiko hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ปางยกยอสมณศักดิ์พระสมเด็จมหาป่า ไปสาธุคุณพระ ไปสาธุคุณพระ ธรรมราชา พุทธารังสีมุนี พญาธรรมบุญชุ่ม ญาณสังวร อรัญญวาสี ภิกขุ มีศรัทธาทั้งหลายนะ ศรัทธาทั้งหลาย เอาเจ้าข้าทั้งหลายเกิดตาม เป็นพระสงฆ์ตามพระรามศาลาหลวง ห่างแคบห่างกว้าง ยอดสมณศักดิ์สาว 15 ประมาณไหน เขาก็มาจองเปิด เขาก็มาจองเปิดนั่นแหละ